saranu elli. Voilà, bon, zitelli, i ghjovani, ci site tutti, ringraziu di novu assai a CCAS di avecci accoltu, di avecci datu st'opportunità di passà per una bella siratina. È Sébastien, chì hè quì, è chì ci face a tecnica, chì hè i lumi, a musica, u putemu sciaccamanà. Grazie à Sébastien. Allora, ci site i ghjovani, ci site tutti? Iè. Ma ùn avemu micca à Celestinu è à Ghjacuminu, ùn ci hè micca? Ah, oh, chì site in ritardu! Chì a siratina cumencia! È sempre in ritardu! Venite, venite! Ghjuachinu! Venite quì! Ò zia Margarita! Venite quì, venite! Venite quì, oh! Parlate quì, ùn si sente nulla, venite quì cù u microfonu. Ò zia Margarita! Scusateci à tutti, dicu, hè colpa di Cicetta è di Cuncetta, ani missu un turbo davanti à i cutuli è ani puru furisciata. Allora, poi ci vole ancu di tutti i piedi. Allora, sapete, ùn hè micca finitu, figliu. È tu no, è bravu, mi. Allora, quì aveva amici. Allora, questa hè Cuncetta. Zittu, zittu. È questa, è mi porta a casa. Cicetta, via! Calmati appena, calmati appena! Oh, ma allora, ma chì succede? Allora, quì u me figliolu, u me nipote, Ghjuachì, si chjama fammi male tutti! Allora, ma mi fa un scemu da battaglia, tagliu, ma allora. È què Celestinu, u più bravu di a famiglia, mi ghjura cum'è sempri, è sò belli, i me nipoti. Eh? Allora, ùn hè u prufissore quì? Ò, u prufissore, venite quì, aiò. Eiu t'aghju calcosa à dì. Metti in casa quì sù. È iè, ma hè bona, ùn ti dà u microfonu. Allora questu Ghjuachì s'hà fattu casu, quandu tù hai una ferma scappa, nò? Allora, sì, sì. Hà da partì, hà da partì in Italia, induve hà da partì in Italia? In Torinu, pudete andà à parte tranquilli. Iè, ma t'hà una medicina, è ùn sò, sò dui, cioè, t'hà l'ultima da ella. Ma hè bravu, ma sapete, troppu ghjovanu, ùn mi porti in casa, è eiu... Oh, veni in casa incù mè, cum'è tù, sì troppu ghjovanu pà partì in Italia, aiò. Ùn sì. Cosa ci hè, aiò? È eiu andassi. In Italia? In Italia. Ma cosa l'hà da fà in Italia? Cosa ti ne incuntri cù mè, aiò? Cosa l'hà da fà in Italia? Aiò, cosa l'hà da fà? Sì, cosa vulia fà? Vulia andà in Italia. Ancora! È po... Cosa andai, zitella, aiò? Cosa vulia fà in Italia? Studià, perchè studià hè a libertà! O zitella, mi vidi cusì brava, sta campagnetta, studià hè a libertà, o cusì brava, eh! Avanti di mandà, ma chì ci hè da fà in Italia? Cosa l'hà fattu in Italia, figlioli? È chì ùn dà perdone, oh! Oh, ma, oh, signore! È chì perdone, oh! Ah, micca perdone, oh, posa, calmati appena, posa, oh! Posa, sta bè, sta bè. Ùn sò, oh! Ma, ah, ma Ghjulietta, sò prufissore, ùn hè micca calcosa pà fà, questu quì, aiò! Ùn fà micca u scemu in Italia, ma i maccaroni, andate chì ti vene, aiò! Ùn dà perdone, oh! È ùn dà perdone, oh! Ma sì, sì, sì. Tù sai quì. Oh, ma allora, sì, sì. Allora, sapete, o ghjenti, eiu vi vulia dì calcosa. Vogliu ringrazià tutta sta brava ghjenti, perchè sapete, s'ùn c'erate micca voi, i zitelli ùn andavanu micca in Torinu, mancu in Milanu ùn andavanu, ùn ci hè micca soldi, è chì sò tornati à... Hà tagliatu tuttu! Hà tagliatu tuttu, eh! L'hà tagliatu ancu ellu tuttu! L'hà tagliatu ancu à mè, allora! Ah, allora, micca tantu bè. Allora, vi ringraziemu à tutti, stasera, perchè avete fattu una bella siritina, eh? Allora, questa hè una parte di a squadra di Tarucconi, di u Teatru Nustrale. Allora, adessu zia Margarita, portavoce di Tarucconi. Portavoce! Ah, ma Giuliettu, portavoce. Allora, cusì tù, Giuliettu. Stasera avete fattu una bella siritina, mi pare chì ci hè dui squadre di ballerini. Iè, ci hè Indépendance è... Oh, ma allora Indépendance, Indépendance. Coregrafia. Coregrafia, oh, ma allora Indépendance. Attaccate a canzona. L'indipendenza, nostra speranza. Oh, ma chì dice, ma allora, ùn pudete micca finì a canzona, allora noi vi lachemu, ma mi pare chì nò, oh, ma allora, ma dice chì tuttu dice, chì finì tuttu per fà vechju, oh, ma ùn finì qualcosa, state. Sè a me pumita, sai, aghju presu i risichi, va bè, a pigliate. Ma, o benedetti, ma, va bè, à sta più di 17, sò 45 anni chì Gioacchinu hè mortu, ùn l'aghju mai traditu, lasciami stà tranquilla, o Dio, o Dio, o Dio, Gioacchinu. È cum'è a vita? È sì, cum'è u to amicu, hè tuttu un traditore, allora eiu nò. Nò. O Dio, aspetta, fà qualcosa, aiò. State! Bravo, bravo. Tuttu viu. Tuttu viu. Stamattina. Sò statu 45 anni à aspittà. Possu aspittà dinù un mumentu? Aspetta, scusa, Carmè, sì tù vedi chì turnate à quì, forse quì, tandu mi la pigliate, altrimenti mi la pigliate. Uh, sè lui un nipote, cum'è mai? Eh? Quale sò sti dui scemi quì? Cum'è cum'è? È cunniscete i me nipoti in casa. Ah, è questu quì quale hè? Hè bellu simpaticu. A stasera eiu aghju avutu per andà à a caccia, aghju presu assai signali. Bon, stamattina. Aspetta, l'aghju persu, eiu. Tù persu. Ùn ci hè u mo amore chì ferma per tè. Cosa hai purtatu? Cosa hai purtatu in u to munnu? Nunda, sò cascata in u to stralò. Aghju purtatu un mazzalu di fiori. T'amancu. Allora, ùn sò micca ciò ch'ellu m'hà da fà. Mi pare chì per stasera sò troppu stancu è mi pare chì m'hà da compia. Guarda, t'aghju da prenda u microfonu. Ah. Sì, poi, basta, vai. Basta, eh, sta. Allora, una surpresa quì, i Tarucconi chì ci anu fattu u piacè d'esse quì cù noi sta sera, una parte, micca tutti, chì sò assai più numarosi.